Apüm te anyüzeh lang atsa, hiba changsika anyüzeh lang sa, Tsingrangba yu khüdu changdanung tsatsa atsa ngude, Tsingrangba khyang anengse ko athichi amüla jüre, ko sanyaba nü nüpü aching dikehrüti, ko dikehrü dikehlarüti, apüm te künyangcho cho müchire, ko nührü apüm khyang chingring amüla jüre. Ih neng tsü Nengsepila e, ko ih tsarü lare, ko ih ade Eastern Theological College Jorhat la ade BD third year la khiyale. Chünye lang ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanung throchehba azengtacho tsü, Mark 5:34. Ihnü ihsa atümung nenglanü hita khire. Mark 5:34. Jisu-nü abükyü te yocho, "Itsulapta, nü yutsinü nü kyangchiko, talam hapa tsing, ko nü tsara lanü kyangpa ling." Hi amüsa yu lile, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüsohng. Hiba yuyung cha chakeba ihnü chonyeba tsü yutsi khu akyangba, yutsi khu akyangba, healing through faith. Mark 5:34 hi khide ihsanü nguba tsü, Jisu-nü khingkurü khüdu kang 12 afü lanü ashashonü tsanangnü lichoba kyangchicho ihsanü ngure. Jisu limih la lide abi khüde khüde wünye süla abi amonotinü nüpü nyitsarü shütinü abi khanglang ichoba lile. Ko hiba khingkuta hinü minü khode Jisu nengdang yuchicho, abükyünü lungtinü ihnü Jisu fücha tusü, shacha tusü thapü khang ih kyanung epü abinü amülung yola akhanglang icho, ko khode hiba khingkuta hinü Jisu füküm cha tsü thapücho, abi yo atsa hi tsü kyangchoba ihsanü ngure. Ihnü la hiba khingkuta yo yutsi Jisu cha tsü ngukonü khütang nyeganü amüwanung ngurebai. Ko ihsanü lümthingnungba khüdu tsü, Jisu khanglang nyitsarü shütinü iyaba yola khingkuta tsürü ihsa du akyangba kyanyanü mahkhang palu tsata aichi iko yanung, ko arühnü minü Jisu cha tsü thapüba linung, ta arühnü arüh yo akang la akyangba tsü müngu mado, arüh yo akang la tsaya aya tsü mütiki mado. Khang khüta choba hiba khingkuta yo atsa hi tsü tu tsü, ba tsü lachinü akyangba jücho khangla, hitoi yola abükyü yo yutsi hi tsü ba tsü cho. Ihnü abi shacha tusü thapü khang ih kyanung eba yo yutsinü abükyü kyangchoba lile. Ko hiba yutsi, faith hi tsü tuo khang, hiba yutsi hi tsü ihsanü lungticho nengdang atsaptsi ko amüngucho nengdang müdhecho hide tsü ihsanü yutsi ko yonung kohle. Ko ihsa Christian akang khüdu la hiba faith yutsi hi tsü, this is a basic ingredient to start a relationship with God. Tsingrangba te atsingkita linung nengdang, abi te atsingkita tikinung nengdang, abi chah yutsinungba tsü khütang atungde ko atsalang lile. Ihsanü khode hi chongrünü, yoya alang papa atsauba yonye süla mii hi müyo konla test khüdu mülipehre. Hütsüri südu ihsa yutsirü akang khüdu la yutsi hi müli konla tusü amii mühle. Ko khode ihsanü shutsa anü ko lümlongnü Tsingrangba chah yutsirünü, Tsingrangba-nü ihsa yo akang la alang papa langnü khütang nguchire ko atsadi lanü akyangba nguba tu mah, tanye süla ihsa yo akang la akyangba alang papa langnü khütang müdhechire. Ko chünye lang ihnü Tsingrangba chahnü ihsanü tusü Tsingrangba chah yutsi yoba khang akyangba hi tsü tuturü langnü rorünü hütsü changdanyire. Akhudiba, healing from sickness, tsanang lanü akyangba. Ihsa füla atsa hi tsü, khürü mükhümtangcho lanü sürore, ashü lanü sürore, accident khürü müto konü liba hütsü lanü sürore, khümanye khüpila ihsanü khode Tsingrangba yu münyinü abi te zanü tsinü hütsüta desü atsa hinü ihsa yo akang la ho dhingre. Ko khode ihsa akang la atsa hinü ho dhingrünü, shutsa la mükya müshangba tu mah konü ihsa lümlong la minü akya shang hi, akünyang hi khüdu mülipehre. Hütsütane süla ihsanü lümthingnungba, lümkihnungba khüdu tsü, Jisu tsü ihsa yo khümchorü lile, ihsa yo shutsa ko anü yo khümchorü lile. Ko limih la akyangchirü doctor, specialist, super specialist doctor nü minü mükyangchichichoba, Tsingrangba-nü kyangchichoba yuzi adrong lile. Hütsüri südu ihsanü Tsingrangba chah yutsinü longdi khang, ihsa atsadi lanü Tsingrangba-nü kyangchinungba tsü tase kile. Ta ihsanü thali lümkinungba khüdu tsü, Tsingrangba-nü atsarüti atümung khyang mükyangchore. Shutsa la atsati hi, hilanü akyangba hi tsü atümungnü müngure. Adrongbi ihsanü ihsa yo akang la khode bekhyah chingrünü thsangnang thsangsinü ihsa yo yutsi minü khübila nyangnyang pire. Tunüo ihsanü hiba atsa hi nengdang dangkhidangnang kherübai, fasting sü kherübai, prayer center la sü khübila wütingrübai, kangkuthsi sü khütang pirübai. Tanyesüla ihsa yo akang la akyangba hi tsü, shutsa la akyangba hi tsü müngure tsü, Tsingrangba te minü khübila mükünyang pire. Ta ihnü hila chachinyaba tsü, shutsa la atsati lanü akyangba müngunung sü kohle. Ta hiba atsa hi kunü Tsingrangba-nü nü ko iyo akang la anüla la akyangba alang papa langnü tsü yale konü yonyire. Khümüde-a hiba atsa hi kunü ihsa akang ko kukhi la Tsingrangba rü atsiba khürü lirüsü. Khümüde-a hiba shutsa la atsa hi kunü Tsingrangba-nü ihsa anüla chonanü liba tsü kyangchorüsü. Ihsa yo anü hi tsü, ihsa yo münyi shita konü liba hirinü chonasore. Tsingrang rü lümnung tsü ihsa nyitsarü yo lümnungnü khodesü müchichi inung. Ihsa shutsa la atsa hi tsü Tsingrangba-nü tu nengdang mükyangchoro konü ihsanü ade la münyicheh yanung sü kohle. Ta Jeremiah ahi mükepü taku arü thüre khüdu la yochoro isüdu. Tsingrangba yo lümchung tsü ihsa nyitsarü yo lümchung tenü atsauba lile ko abinü ihsa nengdang, ihsa nyitsarü nengdang tu atsauba hütsü müdhenü lile. Ko ihsa yutsirü nengdang la shutsa la akyangba nguba tenü la anüla akyangba nguba tsü atuiba lile. Ko ihsa yutsirünü hiri apüm michah lümkinungba tsü, Tsingrangba chah ihsa yo shutsa la atsati lanü sü thsang, anüla changnangba lanü sü thsang akyangba chanung tsü tase kile. Hütsüeko ihsanü abi chah yutsi yupünung hi, yutsi yupünungba tsü khütang atsalang lile. Ihsanü anyüuba point nyaronung, healing in broken relationships. Relationships atsingkehta. Kukhi la turü ko tsuyarü kala sü thsang, threlarü kala sü thsang, jünirü kala sü thsang, münyi shangrü müyangrü ko kurümrü kala sü thsang, hiba atsingkehta hi tsü thsangyangnungba tsü khütang mülale. Relationships are very fragile and delicate. Khübi tunang khüdu tikeh dinü, azi kyo mükünyangta dinü, hiba atsingkehta hinü tsü atuka khüdu yoro pire. Ko hi tsü ihsa atümung akang la tikehre, tunang hi tsü limih yang thsadu lile. Ta ihsanü khode hiba atsingkehta la atuka yoro konü yaba la tsü, Tsingrang rü yoro soronü, Tsingrangba-nü hütsüba atsingkehta tsü, hütsüba atsingkehta la atuka tsü tsingkehta tsüre. Ta ihsanü khode hiba atuka hi tsü tatupi ichiro, amünyi ta nunguchire ko hiba atuka hi tsü, atuiba, atuiba tu kangtsire. Jacob-e Esau anyi yo yukhi ihsa atümungnü müdhenü lile, anyi tsü jünirü chacho ta. Jacob-nü Esau kyo chachonü, anyi kala müki mükhuta hiba tsü yorocho lile, ta ihsanü anyi yo yukhi la nguba tsü, Tsingrangba-nü anyi ting yo lasih thapünü, Jacob-nü abi tu amütsa nguchicho hütsü nyichinü, Esau khyang mülang chingde, Esau-nü minü mülang pichenü, Tsingrangba-nü anyi kala, anyi yo atsingkehta la kong müketa si atuka yoro konü yaba tsü tsingkehta chochoba lile. Ihnü chünye dashi, imüyangrü khüdunü yuzi thsacho hi münü chire. Imüyang tenü yoba tsü, au tsü tsumütsa yungrü akang khüdu thsacho tsü. Anyi kala kita müita hi mülinü. Yu chodanung minü, tsata lide tu, yuje khüdu anyi chodaba müla, achoda minü müchodanü, khütang trutranü liche konü, yoche ta. Abinü, ihrü müyangrü ihrü te yuzi thsaba tsü. Ihnü Tsingrangba te uwa, uwa ite kala atsingkehta hi tsü kyangchang konü, khütang atsoba kangsong konü, khütang dangkhidangnang khere. Adela, kang asang dashi hiba dangkhidangnang hi tsü kyonü royale. Ko Tsingrangba-nü i dangkhidangnang laling chonü, uwa ite kala atsingkehta hi mii atsoba kangtsinü, abi minü mülichi yale konü. Ihrü müyangrü ihrü te yuzi thsade, ihrü müyangrü ihrü minü, yuzi dangkhidangnang la hita shita si yile ang konü, khütang amüwa nungche. Chünye ihsanü kukhi rikutila theng müthekang. Ihsa yo kukhi adrong la, tsuyarü ko turü kala, jünirü kala ko threlarü kala, yo atsa minü müchotachinü, suro adrong mütonü lile, ta, tanyesüla, ihnü chachinyaba tsü. Ihsanü ihsa yo akang la khüiba atsingkehta changyang konü liro, hütsüba nengdang Tsingrangba khyang dangkhidangnang khyünungba tsü khütang atsalang khüdu lile. Tunüo khode nyüh anyüh kala atsingkehta hi tsü changyangro, khüdunü khüdu yo lasih changyang tsüre. Ko hütsüba mükünyangtaba yo mütsa tsünü khüdunü khüdu te nyisitanü kehta müita mülisohre. Ta khode ihsanü Tsingrangba khyang hiba mükünyangtaba yo mütsa hi tsü kyangchang konü dangkhidangnangro, Tsingrangbanü ihsa khyang amüi achomang bichinungba lasih mülasohre. Ko Tsingrangbanü ihsa münyi khüta mülang bichikonü liro, hütsüroh-i südu ihsanü khüdunü khüdu mülang bichinü, atsüta yangthsa, yangthsa hirori ihsa yo akang la minü ko hütsüla akyangba tsü lile. Ihsanü asangba ko achangkaba boi nyangronung, Healing from Mental Distress. Ihsa nyitsarü akang khüdula akyashang lümlong, peace of mind hi tsü limih la akang kuthsi hondaribi nü minü mülichiba khüdu lile. Ko chünye ihsa akang la thing müdhekhang, ihsa akang la lasih akyashang hi müngukonü, yüpnge müyüpsinü, lümü lümronge süla lümlong nü mii müchichinü, limih kuthsi sü adrong linge süla akyashang lümlong hi mülikonü adrong lile. Ihsanü atsiba chonu tu tsü famous Bollywood actor Sushant Singh Rajput yo sücho yo yusi yuchiko, apu tsangtsanü apu akang khyüchoba lile. Ihsanü khode abi yo akang la thingrünü, abi tsü kuthsi sü khütang lile ko fücha sü, atsa amüla sü mülirübai ta abi yo akang la akyashang lümlong hi tsü mülichoba ihsanü khüdu thingchirübai. Hütsüroh-i südu ihsa yutsirü, ihsa yutsi hi tsü Tsingrangba te rükinü mülikhang ihsa yo akang la akyashang lümlong hi tsü khode sü müngunung. Tunüo limih nü, limih la kuthsi nü, ko limih la koro dinü ihsa lung khode sü mükyangsohre ko ihsa lung münyüpre. David nü nengsekhi ahi sorry po tharo arü thünye la hita thranü lile. Abüdongba, nü amütriba amüi tsü khüta tsiti, nü kyo khümki ihrü akyashang ngure. David nü minü Tsingrangba chahnü tu akyashang lümlong hi tsü ngure konü müdhechonü hiba arü hi tsü thrachoba lile konü ihnü lümre. Saint Augustine ko khütang lümlong zeh theologian khüdunü hita yonü lile. Ihsa hi tsü Tsingrangba nengdang külüpcho lile. Hütsünü ihsa lasih hi tsü Tsingrangba yola mükyashang tasi akyashang müngure. Hütsüroh-i südu ihsa akang hi tsü khode Tsingrangba te liro, ihsa yutsi hi tsü khode abi te rükinü liro, ihsa lasih la akyashang ngure. Tunüo ihsa azikyosü linge, adrongse linge, Tsingrangba nü ihsa lung kyangsohre tsü ihsa yo akang la minü lung kyangba hi khüdu lire. Ko hütsüla akyashang ko akyang tsü lile. Ihsanü chünye la Tsingrangba chahnü ihsa yo akang la akyangba hi tsü khüta roro konü point asang lanü ihsanü nyichoko, ko hiri akyangba yo tragedy tsü ihsa yo akang la khüta kangchunung-o khangla ihsa yo yutsi hi hinü tu kangchunungba lile. Kih amünyaba hi tsü ihsa yo yutsi hi lile. Amülung khüibanü Jisu chüti konü icho, arühnü minü khingkutanü thapaba roh-i südu Jisu chah tsü thapaba linung. Ko ta akyangba la khingkutanü tu ngucho. Ko tunü hiba achangsa tsü liro khangla abükyü yo yutsinü changsa choba lile. Jisu khanglang khüta shütinü arüh palu thsata aichi icho. Hütsüroh-i südu Tsingrangba khanglang adrongnü ire, adrongnü palu thsata aichi dangkhidangnang khyüre. Ta ihsanü lümdhingnungba khüdu tsü ihsa yo dangkhidangnang la ihsa yo yutsi hi tsü zehsohro müzehsohro. Ihsanü Tsingrangba chahnü ihsa yo akang la akyangba mükyanü likhangla ihsa yutsi hi tsü mülanung chata le. Hütsüeko ihnü yu akhikya hilanü chachineba tsü, shutsa anü ko lümlong la changnangnü tutranü liba hiri apüm lanü akyashang ko akyangba tsünung tsü Tsingrangba chah tase kile, ko abinü kyangchire, tunüo abinü ihsa müire, ko ihsa yutsirü chahnü Tsingrangba nü khyangyanü liba tsü ihsa yo yutsi hi lile. Hütsüeko ihsa apümnü dangkhidangnang khyang, dangkhidangnangnü yutsi la padru ashi khyünü Tsingrangba chah lungnangnung. Tsingrangba nü ayuchirü apüm müwajüsohng.